Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 20. Pau bule. Pnu klek mral kpi. Malam 1. Mukpu ngi Moses hin theda. Malam 2. Israel nau rek hin hanta athe piik lam. Israel nau rek thungki kumi khat ti mata Israel nau rek thungki kpal malpa kumi khat ti Molek hin mnau msi dulbi mii ava kdiau ra, paam ava thungki mii rek lung ngi mdo den jo ra. Lung ngi mdo den jo ra. Malam 3. Mleija Molek hin mnau le khat mdo piik leiji nei kmun kchiir kchau krep da, nei kming kchiir kupubur krep anto lu miilai ava nei kdak kat tip sul nek di ungu mmii rek thungki lok chi nek di. Malam 4. Ungu mii ava Molek hin mnau mpiik pha thu paam thungki mii rek ki msut chi dat bi. Malam 5. Audilli nei mii ava le mphungka mii in mii rek mkheng ungu Molek dil troi da ka'am ko, dil troi da ko kma nong kṭo mii mkheng psul nik don le rei chi lam nik di. Malam 6. Langlam mii kumi khat ti kdim nu kdim pa hin ichat sora mmaan dil troi da ko kma nong mtlat bi. Anto lu mii a nei psul nik di ungu mmii rek thungki nei ning chi nik di. Malam 7. Ava leiji ikar tleu chaan kchiir ri am in mleija nei a naan Mukpu rin pu ava ping. Malam 8. Naan ni nei kno lam arki inra atroi chaan nei naan akpar tleu piik in Mukpu ava ping. Malam 9. Mleija mnu mata mpa hin pauhur kbuk mii khimkhei kdiau sra. Mnu mpa hin pauhur kbuk mii a mdak sa mthina ngi mleen kurbuk sa. Malam 10. Ungta pselpa kumi khat ti mven numei kunlom tri da losang tri bi mkning ini snu don psel don ti ejo ra. Malam 11. Kumi khat ti mpa numei kunlom tri chak bi mkning ini ti ejo lam ra mthina ni hi kurbuk slam. Malam 12. Kumi khat ti mukmau mkunlom tri chak bi mkning ini ti ejo lam ra mmaan ni mkunlom le ini hi kurbuk slam. Malam 13. Pselpa kumi khat ti snu khat lulu ngi pselpa miilai khat tu mkunlom chak bi mkning ini kubur nong datlot lei ini ti ejo lam ra mthina ni hi kurbuk slam. Malam 14. Kumi khat ti numei don numei lou tida mkter nu rukka mnumei purthut bi anto lu reni kṭha kma nong kṭo mii mkning ngi eni mei thu tupka jo lam ra. Malam 15. Kumi khat ti don khal mkunlom tri chak bi mma ava ti ejo ra don khal ruk ti ejo kthen ra. Malam 16. Snu kumi khat ti don khal mkunlom tri chak bi snu ruk don khal ruk ti ejo ra mleija mthina ni hi kurbuk slam. Malam 17. Kumi khati mpa sanu mata mnu chapnu mchernu kunlom tri bi kunlom tri da, mdaksai mdebi, mdak mthina mdaksai kurdei sa, anto lu nong klo mia, ningkya na kurthut leiji, mii rek thungki tuknem tira. Msernu mdo kunlom tri leiji, nong perma ava mthina ngi kbur sra. Malam khur sra. Malam 18. Kumi khat pselpa ngi snu khat knik mtondat alani kunlom tri bi ungu mhim kerkam bi mkning ini mii rek thungki tuknem thi lamra. Malam 19. Nani anu naunu mata apa chernu adu kunlom tri in roni me mleija dungre ni kernai thungva kunlom roni me. Anto lu klo mia ksudu sra. Malam 26. Pselpa kumi khati mapa kmo numei kunlom tri sa bi mapa kmo budir ndlo leiji pnu merve saka nau ruk roi slam ni me. Malam 21. Pselpa kumi khati mu upa numei mata mnaupa numei mlobi anto lua kursuk nong ava peme mii numei mdo kunlom tri leiji kdung ngi mii ngi ka'am sra. Kdong mii ngi ka'am sra. Malam 22. Ava leiji nani nei knung lam le nona mkheng adu arkik sa ran ava paam kpha neiji aktridat ina nani ava paam atlun dok inle ayu kunsop thi manso. Malam 23. Naan adusuk inki klok paampi mii rek neiji kdorip thi mmaan nopa adu troi in roni me mleija neiji kdopder kdopder sak leiji kdorip thi lam. Malam 24. Pdainu nani nei akthe pik dok ina arnu di le pkhui ning ngi klung paam ava naan dora ungu arau vi adu thloi cha naran neiji naan ini apis nikandi ahin ini apis nikandi au leiji anto lu kdo anto lu klo mii thungki Mukpu Rinpu neiji ayu tren thu innu aduk penkai sa in. Malam 25. Ava leiji nani sa kbur le kbur kma atin san, wa kbur le kbur kma atin san, daksa ina sa le kbur le wa kbur mata khur dokhim khei thungki ikneng san. Malam 26. Nana nei ktum ra klok paampi mii rek thungki aduk penkai sak dok in Mukpu nei aksir ping ava leiji nei khin ni ksiri am chaan. Malam 27. Snudon pseldon ternam doi louda mik kupsum nong klo mia adu eioran mmaanna lung ngi teng inti donle mthina ni hi kurbuk yau slamra. Valim avang tun Nowlamrek Maa 20 ta prcham in tua, khudak si laaika prcham kriya sa khimkheng pan ku unchi sung su than ni pi san sa. Jisu mi.